Kerukunan Keluarga Bakumpai kembali membantu warga nang terdampak banjir. Sasarannya adalah warga nang mengungsi di tempat-tempat ibadah. Relawan KKB ini selain menyerahkan bantuan peralatan sholat, ribuan makanan wan obat-obatan, jua membersihi masjid. Kerukunan Keluarga Bakumpai kembali membantu warga nang terdampak banjir. Sasarannya adalah warga nang mengungsi di tempat-tempat ibadah. Rombongan nang dikomandoi Ketua Umum KKB Pusat Yuni Abdi Nur Sulaiman bergerak dari Sekretariat KKB di Jalan HKSN Banjarmasin Utara, baisukan Sabtu 23 Januari 2021. Relawan KKB ini selain menyerahkan bantuan peralatan sholat, ribuan makanan wan obat-obatan, jua membersihi masjid. Masjid At-Taqwa Pal 3,5 Banjarmasin adalah masjid pertama nang disinggahi setelah menyerahkan bantuan nang menyedot banyu nang tergenang di bagian masjid. Relawan KKB kemudian menyambangi Masjid Nurul Huda Pal 6 Banjarmasin. Oh, ini gitu, Pak. Oke, hadap sini lah. Ya. Satu, dua, tiga. Ya, siap. Oke. Terima kasih banyak, Pak. Oke, beneran, Pak. Kemudian relawan KKB menyusuri Jalan Pramuka Banjarmasin Timur menuju ke Masjid Al-Muhajirin di Komplek Rahayu. Ya. Ya, makasih. Ini lu bisa tutup. Oh, iya, iya. Oh, iya. Ketua Satgas LDII Banjarmasin, Kusnan, wayah takuni Prima TV menyambut baik adanya bantuan ini, lantaran di masjid ini kada hanya dijadikan sebagai wadah penampungan, jua sekaligus dijadikan posko untuk mengumpulkan bantuan nang akan dibagikan kepada warga nang terdampak banjir. Ini gimana tanggapan pian, Pak? Wah, senang sekali dan saya sangat berterima kasih ada perhatian dari teman-teman kita. Jadi kita asalnya ini swadaya masyarakat sini aja, ternyata banyak sekali antusias dari teman-teman sehingga saya berkembang menjadi pembagian sembako, yang asalnya nasi bungkus menjadi nasi sembako karena ada apa namanya itu bantuan dari teman-teman. Iya. Nah, itu. Selanjutnya, relawan KKB meneruskan kegiatan sosialnya ke Langgar Ashabul Maimanah di Jalan Ramin Raya Beruntung Jaya, Banjarmasin Selatan. Setelah itu, relawan KKB melanjutkan perjalanan ke Masjid Al-Faizun, Jalan Garuda Beruntung Jaya, Banjarmasin Selatan. Umpat membantu. Iya. Inggih, ini pakai kebutuhan masjid. Ini ada tapih, ini ada. Oh, iya, iya. Inggih. Terima kasih. Udah, makasih banyak. Terima kasih banyak. Lagi. Oh, pakai ada lagi, pakai pian pribadi. Oh, iya. Lagi. Lagi. Ketua RT 6 RW 1 Jalan Garuda Beruntung Jaya, Ardiansah, sangat berterima kasih dengan adanya bantuan dari KKB ini karena telah membangun posko untuk mengumpulkan bantuan dari relawan untuk kembali disalurkan kepada warga. Nggih. Pak, adanya bantuan ini gimana, Pak, tanggapannya, Pak? Pak RT. Kami ya terima kasih sekali, dan kami sudah membuka posko sekarang ini kan untuk melayani masyarakat. Nggih. Jadi nanti disalurkan ke mana, Pak? Jadi disalurkan ke warga-warga, terutama ada prioritas yang lebih membutuhkan di warga kita. Rombongan relawan KKB jua menyinggahi Majelis Taklim Bani Ismail di Jalan Banjar Indah Permai, Banjarmasin Selatan. Di majelis ini jua disalurkan bantuan berupa peralatan sholat, makanan wan obat-obatan. Pakai itu, dulu punya salam aja. Ini boleh dipakai, ada lah. Pakai apa? Pakai kebutuhan masjid. Pun dia tadi ada. Ini ada yang kurang sudah. Nggih. Jadi, salam hormat. Nggih. Lawan ada pesan juga dari ketua yayasan, bila ada yang rela anu membantu anu, terima kasih. Nggih, pakai ada. Nggih, kalau kayak. Nggih, kalau salam hormat pakai apa? Nggih, mau mohon izin. Soalnya kami lagi bikin juga. Nggih, nggih. Nggih, kami. Nggih, makasih banyak, Bro. Assalamualaikum. Dari Banjarmasin Selatan, rombongan KKB kembali bertolak ke Batola. Memasuki jalan nang masih terandam, relawan pun sampai di Masjid Miftahul Jannah, Komplek Persada Permai, Batola. Siap. Ketua Masjid Miftahul Jannah Komplek Persada Permai Batola, Muhammad Sarifuddin, berharap apa nang telah dilakukan bubuhan relawan ini akan mendapatkan balasan nang setimpal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan adanya bantuan ini, masyarakat di sini merasa terayomi. Nah, karena masyarakat ini di Persada, terutama Persada Permai Baru 2, 3, dan 4 itu ada yang paling terdalam, boleh, di wilayah Semangat Dalam. Iya. Nah, makanya ini banyak airnya yang terakhir ini dalamnya. Nah, kemudian masyarakat sangat berterima kasih atas bantuan bapak-bapak, saudara-saudara sekalian. Mudah-mudahan bantuan ini akan kami salurkan kepada masyarakat dan bermanfaat bagi masyarakat di sini. Dan masyarakat sini, saya sebagai wakil masyarakat mengucapkan ribuan terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas daripada jasa-jasa pian sabarataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Relawan KKB ini jua menyalurkan bantuan di Komplek Persada Raya 3, Jalur 25, Batola nang disaksikan warga. Om, maju lagi, Om. Gak mau foto.